Ari kone kotoku ngandai ne dio. Ini yang beda dulu. Masih tak susu. Ya, enggak. Terus awan bergerak gini, kalau kita awan, ya muncul lagi. Giliran bukan ya, belum tahu. Ari pemekai dai, tak boleh. Inang. Sama aku foto kata ini. Goro-goro. Masih nambah dah. Kan kepala kata sih. Kita kira orang ba-apa. Kamu nih, ya, mata tang ini. Ini. Tambangan. Akan di ruang serendah ini. Balik lagi, Bu. Oh, enggak, itu kamera. Kana ini, order. Aki de mengong, ke uten na kasi lo pia teng. SS, ang tuan saya. Oh, tawa ko, memang. Ini yang beda, bro. Maksudnya saya susu. Foto. Salah kan orang dari kita ini.